မင်္ဂလာႏဒျာႏ။ ဟန်ႏနီꩻနဝ်ꩻတဲ့ ဗွီႏချန် မဉ်ႏဒေါ့ꩻလီငါႏ ဗလသုတ်ကို ကပါႏလန်ဒါႏ ကျောင်ꩻခရာႏဖုံႏနဝ်ꩻစနဝ်ꩻ။ သုတ္တန်ကိုယိုနဝ်ꩻ ဗုဒ္ဓနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻခါꩻနမဲကျာႏနဲတဲ့ ညီမီးစဲင်ထွာစလို၊ စဲင်ကျိုꩻစု မနုဿနဝ်ꩻတဲ့ အီစဲင်ကျိုꩻခွဲး အီတိုတရန်ဗာႏ ဘေꩻငတ်ꩻမျိုꩻ အလိုႏခါꩻ စဉ်ႏနဝ်ꩻကျာႏစနဝ်ꩻ။ ဘေꩻငတ်ꩻမျိုꩻယိုနဝ်ꩻ နီဖဲနဲကတိုတရန်နွောင်ꩻ၊ နီဖဲနဲကကာႏဖျတ်နွောင်ꩻ စဉ်ႏနဝ်ꩻကျာႏနဝ်ꩻတဲ့ အလိုႏယင်း ဗလလိတ်မျိုꩻ၊ အလိုႏယင်း ရဲင်အာႏလိတ်မျိုꩻ အလိုႏခါꩻ စဉ်ႏနဝ်ꩻကျာႏစလို။ ယိုကိုနဝ်ꩻ မဲမဲပျီစံဒေါ့ꩻလီ ဘေꩻငတ်ꩻမျိုꩻ အကျောင်ꩻခရာႏဖုံႏနဝ်ꩻ။ ဘေꩻငတ်ꩻမျိုꩻဖုံႏယိုနဝ်ꩻ တမုဲင်ꩻခင်နဲတဲ့ ပထမတဗာႏနဝ်ꩻတဲ့ ထွာဒျာႏ အာဇီဝိကဘယ ကရိုꩻဒါႏ လွူꩻနမ်းလွူꩻသက်ဘေꩻ စနဝ်ꩻ။ ယိုကိုနဝ်ꩻ အစုံခါꩻဘေꩻ၊ အစုံခါꩻဘယ စဉ်ႏနဝ်ꩻကျာႏနဝ်ꩻ ဘေꩻဘယ ကရိုꩻနဝ်ꩻ အမာꩻငမ်းဒါႏနီ၊ အမာꩻစူရင်းဒါႏနီ စဉ်ႏနဝ်ꩻကျာႏ မာꩻ ဝင်ꩻဟဲ့ꩻဘေꩻ ဝင်ꩻဟဲ့ꩻဘယ စနဝ်ꩻ။ လိုꩻတင်ႏစုံပြာꩻနဝ်ꩻ အငမ်း အစူရင်းဒါႏ ဝွေꩻသီး ငမ်းငါႏ လွူꩻနမ်းလွူꩻသက်ဗွာ တဝ်းနုဲင်းဝင်ꩻ၊ ထိုမ်ႏကျမ်ꩻထာꩻ တယိုတဝ်းနုဲင်းဝင်ꩻ၊ လိုꩻတင်ႏစုံပြာꩻနဝ်ꩻ ငမ်း စဉ်ႏနဝ်ꩻကျာႏစနဝ်ꩻ။ လိုꩻတင်ႏစုံပြာꩻနဝ်ꩻ အစူရင်း စဉ်ႏနဝ်ꩻကျာႏ။ မဉ်ႏထွာဒျာႏ လိုꩻပေႏသက်လ လီငါႏစုနင်း ကလွေꩻဒါႏကျောင်ꩻ၊ ဆဲင်တွမ်တွမ် ပူဗာႏတဲ့ ကလွေꩻဒါႏကျောင်ꩻ စဉ်ႏနဝ်ꩻကျာႏဖုံႏနဝ်ꩻတဲ့ ကွပ်စဉ်ႏဒျာႏ အမွူးအဖါနဝ်ꩻ ငမ်းဝွေꩻသီးတာႏ၊ အမွူးအဖါ စူရင်းဝွေꩻသီးတာႏ စနဝ်ꩻ။ အပိုခိုပို အပိုမူႏပို မဉ်ႏတန်လဲဉ်းနဝ်ꩻ ငမ်းငါႏ ထိုမ်ႏကျမ်ꩻထာꩻဒါႏတဝ်းနုဲင်းဝင်ꩻ၊ လွူꩻနမ်းလွူꩻသက်ဒါႏတဝ်းနုဲင်းဝင်ꩻ၊ ဒါႏတဝ်းပညာႏတဲ့ ထိုမ်ႏကျမ်ꩻထာꩻ တယိုတဝ်းနုဲင်းဝင်ꩻ၊ အမွူးအဖါဖုံႏနဝ်ꩻ အငမ်းအပို၊ အငမ်းအပိုထွာ စဉ်ႏနဝ်ꩻကျာႏနဝ်ꩻမာꩻ အန်လွေꩻကျောင်ꩻ အန်သဉ်ပညာႏ စဉ်ႏနဝ်ꩻကျာႏစနဝ်ꩻ။ အန်လွေꩻကျောင်ꩻ အန်သဉ်ပညာႏ၊ ဖဲနဲကလလန် ဖဲနဲကလလန် စဉ်ႏ အထဲမွဲကျောင်ꩻပညာႏ တဗာႏဗာႏနဝ်ꩻ တွမ်ႏပညာႏနဝ်ꩻနဝ်ꩻ လွူꩻနမ်း လွူꩻအီသက် လွူꩻအီနမ်း၊ ဖဲနဲ ကယိုအီ၊ ဖဲနဲ ကဆင်ကပလေအီ၊ ထိုမ်ႏကျမ်ꩻထာꩻ ဖဲနဲကယိုအီ စဉ်ႏနဝ်ꩻကျာႏနဝ်ꩻမာꩻ အန်လွေꩻပိုကျောင်ꩻဖုံႏ အန်သဉ်ပိုပညာႏဖုံႏ စဉ်ႏနဝ်ꩻကျာႏစနဝ်ꩻ။ ယိုနဝ်ꩻ ကွပ်စဉ်ႏဒျာႏ အစူရင်း အငမ်း လွူꩻနမ်းလွူꩻသက်ဘေꩻ စဉ်ႏနဝ်ꩻကျာႏနဝ်ꩻ ပင်စံခါꩻ စနဝ်ꩻ။ ယိုနဝ်ꩻ ထွာဒျာႏ အာဇီဝိကဘယ ကရိုꩻဒါႏ လွူꩻနမ်းလွူꩻသက်ဘေꩻ စနဝ်ꩻ၊ ပထမတဗာႏနဝ်ꩻနေ။ အကလဲ ဒုတိယတဗာႏနဝ်ꩻ တမုဲင်ꩻနဲတဲ့ ဒုတိယတဗာႏနဝ်ꩻတဲ့ ထွာဒျာႏ အသိလောကဘယ ကရိုꩻဒါႏ ဝင်ꩻဆဲးသွမ် ကဲ့ရဲ့ဘေꩻ စလို။ နီမာꩻထာꩻမာꩻ အဆင်မဉ်ႏပလေလဲဉ်း၊ နီလွူꩻနမ်းလွူꩻသက် အဆင်မဉ်ႏပလေလဲဉ်းခင် စဉ်ႏနဝ်ꩻကျာႏဖုံႏနဝ်ꩻတဲ့ ငမ်းငါႏ ဝင်ꩻ ဆဲးသွမ်လို၊ ငမ်းငါႏ ဝင်ꩻယာတရေလိုမဉ်ꩻဖုံႏ၊ နီကုင်းစကာကထဲအီဒါႏ မဉ်ꩻကကဲအီဒါႏငဝ်းဖုံႏနဝ်ꩻတဲ့ ငမ်းငါႏ ဝင်ꩻဒေါ့ꩻ၊ ငမ်းငါႏ ဝင်ꩻကဲ့ရဲ့၊ ငမ်းငါႏ ဝင်ꩻယာ စဉ်ႏနဝ်ꩻကျာႏစနဝ်ꩻ။ နဝ်ꩻနဝ်ꩻ နီဆင်မဉ်ႏပလေလဲဉ်း စဉ်ႏနဝ်ꩻကျာႏနဝ်ꩻ ငမ်းငါႏ ဝင်ꩻကဲ့ရဲ့ စလို၊ ငမ်းငါႏ မဉ်ꩻကဲ၊ ငမ်းငါႏ ကုင်းစကာထဲ စဉ်ႏနဝ်ꩻကျာႏ၊ ငမ်းငါႏ ဝင်ꩻဒေါ့ꩻ စဉ်ႏနဝ်ꩻကျာႏစနဝ်ꩻ။ ယိုနဝ်ꩻတဲ့ ဘေꩻတမျိုꩻဒျာႏနဲနေ စလို။ ငမ်းငါႏ ဝင်ꩻဆဲးသွမ်၊ ငမ်းငါႏ ဝင်ꩻကဲ့ရဲ့ စဉ်ႏနဝ်ꩻကျာႏနဝ်ꩻတဲ့ ယိုနဝ်ꩻ ထွာဒျာႏ အသိလောကဘယ ကရိုꩻဒါႏ ဝင်ꩻဆဲးသွမ် ကဲ့ရဲ့ဘေꩻ စနဝ်ꩻ။ လွေꩻအရဖြာꩻနဝ်ꩻ မာꩻဒျာႏထဝ် မာꩻမဲန်ႏဒျာႏထာꩻ စဉ်ႏနဝ်ꩻကျာႏဖုံႏနဝ်ꩻတဲ့ ဝင်ꩻဒေါ့ꩻဝွေꩻ တဝ်းတဝ်းသားဖုံႏ စဉ်ႏနဝ်ꩻကျာႏဖုံႏတဲ့ အောဝ်ႏဒျာႏ စလို။ ပနီအမာꩻမဲန်ႏဒျာႏ မာꩻအောဝ်ႏဒျာႏထာꩻတဲ့ ဝင်ꩻဝေဖန် ဝင်ꩻကဲ့ရဲ့ ဝင်ꩻဆဲးသွမ်သားတဲ့ အောဝ်ႏဒျာႏ စဉ်ႏနဝ်ꩻကျာႏစနဝ်ꩻ။ ယိုနဝ်ꩻတဲ့ ဘေꩻတမျိုꩻဒျာႏနဲနေ စလို။ ယိုနဝ်ꩻ ဒုတိယဘေꩻ ကထွာဒါႏ အသိလောကဘယ ကရိုꩻဒါႏ ဝင်ꩻဆဲးသွမ် ကဲ့ရဲ့ဘေꩻ စနဝ်ꩻ။ အကလဲ တတိယဘေꩻနဝ်ꩻ တမုဲင်ꩻနဲတဲ့ တတိယဘေꩻနဝ်ꩻတဲ့ ထွာဒျာႏ ပရိသသာရဇ္ဇဘယ ကရိုꩻဒါႏ ငမ်းပရိသတ်တန်လျာဘေꩻ၊ ငမ်းအမျာꩻဘေꩻ စဉ်ႏနဝ်ꩻကျာႏစနဝ်ꩻ။ မဉ်ႏဒေါ့ꩻဗာႏတဲ့ နွို့ဗွုန်တဝ်း အမျာꩻခါꩻ၊ ဒေါ့ꩻထာꩻဗွုန်တဝ်း အမျာꩻခါꩻကို၊ နဒေါ့ꩻထာꩻဗွုန်တဝ်း၊ မာꩻထာꩻမာꩻ အမျာꩻခါꩻ ဗွုန်တဝ်း၊ ငမ်းအမျာꩻ စဉ်ႏနဝ်ꩻကျာႏစနဝ်ꩻ။ ယိုနဝ်ꩻတဲ့ ဘေꩻတမျိုꩻဒျာႏနဲနေ စလို။ လွေꩻအရဖြာꩻနဝ်ꩻ တမာꩻခါꩻတဝ်း အပျစ်တဗာႏဗာႏ၊ တမာꩻခါꩻတဝ်း အမာႏတဗာႏဗာႏ စဉ်ႏနဝ်ꩻကျာႏဖုံႏနဝ်ꩻတဲ့ အီနွို့ဗာႏ ပရိသတ် ခါꩻ၊ အီနွို့ဗာႏ လိုꩻအမျာꩻခါꩻ၊ အီနွို့ဒေါ့ꩻဗာႏထာꩻ၊ အီနွို့မာꩻဗာႏထာꩻ အမျာꩻခါꩻ စဉ်ႏနဝ်ꩻကျာႏနဝ်ꩻတဲ့ အရဖြာꩻနဝ်ꩻ ဗွုန်တဝ်း စဉ်ႏနဝ်ꩻကျာႏဖုံႏစနဝ်ꩻ။ စဉ်ႏနဝ်ꩻကျာႏဖုံႏနဝ်ꩻတဲ့ ဘေꩻတမျိုꩻဒျာႏ စလို။ အရဖြာꩻနဝ်ꩻတဲ့ ကွပ်စဉ်ႏတနဲ ဝွေꩻမာꩻခါꩻ အပျစ်၊ မာꩻခါꩻ အမာႏတဗာႏဗာႏ စဉ်ႏနဝ်ꩻ အောဝ်ႏတဲ့ အငမ်းအမျာꩻ စဉ်ႏနဝ်ꩻကျာႏဖုံႏတဲ့ အောဝ်ႏစနဝ်ꩻ။ နုဲင်းဥပမာႏ ဝဲတမွူးတမာꩻဒဝ် စံတမွူးတမာꩻယာ စုတဲ့ ကျောင်ꩻဒဝ်ကျောင်ꩻယာတာႏတဲ့ လွေꩻချဲမွူးအဖါဖုံႏ တွဲချဲမွူးအဖါဖုံႏ ဝွေꩻကျမာꩻ စဉ်ႏနဝ်ꩻကျာႏနဝ်ꩻတဲ့ အထိုင်ကျိုင်းလဲဉ်း အကျိုင်း ယူလချဲနမ်း၊ အကျိုင်း တမုဲင်ꩻယူလချဲ ကျောင်ꩻခရာႏနဝ်ꩻကျာႏဖုံႏနဝ်ꩻတဲ့ ဝွေꩻတဲ့ ဝင်ꩻဆချဲနမ်း ဟိုန်မာꩻချဲနမ်းဖုံႏ ထန်ႏလမ်းဗွုန်တဝ်းနဝ်ꩻတဲ့ လွေꩻနွို့ဗာႏမျာꩻကိုတဲ့ ဗွုန်တဝ်း စဉ်ႏနဝ်ꩻကျာႏဖုံႏတဲ့ အောဝ်ႏစနဝ်ꩻ။ ယိုနဝ်ꩻတဲ့ ငမ်းအမျာꩻဘေꩻနေ။ ပထမတဗာႏ တတိယဘေꩻနဝ်ꩻတဲ့ ထွာ ပရိသသာရဇ္ဇဘယ ကရိုꩻဒါႏ ငမ်းအမျာꩻဘေꩻ စနဝ်ꩻ။ နီမဉ်ႏမာꩻမဲန်ႏခန်းသားတဝ်း၊ မာꩻမဲန်ႏတဝ်းတယို လွေꩻအရဖြာꩻနဝ်ꩻ အငမ်းဒါႏမျာꩻ၊ နွို့မာꩻထာꩻမာꩻ မျာꩻခါꩻ ဗွုန်တဝ်း စဉ်ႏနဝ်ꩻကျာႏတဲ့ အောဝ်ႏနေနေ စနဝ်ꩻ။ ယိုနဝ်ꩻတဲ့ တတိယဘေꩻ ပရိသသာရဇ္ဇဘယ၊ ငမ်းလိုꩻအမျာꩻဘေꩻ စဉ်ႏနဝ်ꩻကျာႏစနဝ်ꩻ။ အကလဲ စတုတ္ထဘေꩻနဝ်ꩻ တမုဲင်ꩻနဲတဲ့ စတုတ္ထဘေꩻနဝ်ꩻတဲ့ ထွာဒျာႏ မရဏဘယ ကရိုꩻဒါႏ ထာꩻသီဘေꩻ စနဝ်ꩻ။ ဘေꩻယိုတဗာႏနဝ်ꩻတဲ့ လိုꩻတင်ႏစုံပြာꩻ အီကြုံႏခွဲးဗာႏဒျာႏရင် စလို။ အဆင်ကပလေသားဖုံႏနဝ်ꩻတဲ့ မဲဉ်သီတဝ်းဒွုမ် စနဝ်ꩻ။ အချံရင်းပျေတဲ့ ရင်းမဉ်သီသီတဝ်း၊ ထွာကျွန်နဝ်ꩻကျာꩻဆိုတော့ နေမမုဲင်ꩻတယောက် လိုꩻတင်ကျွန်ဖြာꩻနဝ်ꩻတဲ့ ငမ်းတဲ့ရံ ထာꩻသီနဲ့၊ ယဝ်ဆာနဝ်ꩻ အချံတပျေတမုာ် တမာꩻတဝ်းထာꩻတဲ့၊ အကမာꩻသီကဲဒါႏ နမ်းဖုံႏနဝ်ꩻတဲ့၊ ဝွေꩻတဲ့ အငမ်းတဝ်း ထာꩻသီ ကျွန်နဝ်ꩻကျာꩻတဲ့ တမွေးတဝ်းဆိုတော့၊ နဝ်ꩻနဝ်ꩻ ကောပ်ကျွန်နဝ်ꩻ ဝွေꩻ သတိတအဝ်ႏတဝ်း၊ ဝွေꩻ ကအီ ကားဖြတ်နွောင်ꩻ အယပ်အခိုင်းဖုံႏ ဝွေꩻ၊ အချံတပျေတမုာ်ဖုံႏနဝ်ꩻ ဝွေꩻ တမန်ကျုံခွဲတဝ်း၊ ဝွေꩻ တမန်တူတရံတဝ်း ကျွန်နဝ်ꩻကျာꩻမာꩻ၊ ကောပ်ကျွန်နဝ်ꩻ အသတိတအဝ်ႏတဝ်းနဝ်ꩻမာꩻ၊ တမ်တဖရီတနွေးကဲတဲ့ ငွေဖုံႏ၊ ထန်းလမ်းတစ်ထိုးစစ်တဲ့ တဝဲန်ထဲကဲတဲ့ နမ်းဖုံႏ ကျွန်နဝ်ꩻကျာꩻဖုံႏတဲ့ အဝ်ႏဆိုနဝ်ꩻ။ နဝ်ꩻနဝ်ꩻ ငမ်းတဝ်း ထာꩻသီ ကျွန်နဝ်ꩻကျာꩻတဲ့ တမွေးတဝ်းဆိုတော့၊ လိုꩻသတိတအဝ်ႏတဝ်း၊ လိုပါတဲ့ ကျွန်နဝ်ꩻကျာꩻနဲ့။ နေမမုဲင်ꩻတယောက် လိုꩻတင်ကျွန်ဖြာꩻနဝ်ꩻ ငမ်းတဲ့ ထာꩻသီ၊ အချံရင်းတဲ့ ထာꩻသီဘေꩻယိုဆိုနဝ်ꩻ။ ထာꩻသီဘေꩻနဝ်ꩻတဲ့ လိုꩻတင်ကျွန်ဖြာꩻတဲ့ အီကျုံခွဲ အီတူတရံဗာႏတဲ့ရံဆိုတော့၊ နီဖေႏနေ ကငမ်းမုန်းတဒုံ ထာꩻသီ၊ နီထာꩻသီတာ ဖေႏနေ အစင်သင့် ဖေႏနေကထွာ ရယ်ဒီ ဖေႏနေကထွာနဝ်ꩻတဲ့၊ အလိုႏယံ ရဲင်အာနေနေဆိုတော့၊ အလိုႏရဲင်အာနဝ်ꩻမာꩻ အရဲင်အာနဝ်ꩻတဲ့ မဲတော့ချိုင်ဖေႏနေနဝ်ꩻ။ ယိုနဝ်ꩻတဲ့ ထွာဒျာႏ စတုတ္ထဘေꩻဆိုနဝ်ꩻ။ စတုတ္ထဘေꩻနဝ်ꩻ ထွာဒျာႏ မရဏဘယ ကရိုꩻဒါႏ ထာꩻသီဘေꩻဆိုနဝ်ꩻ။ အဝ်ႏကလိုက် ပဉ္စမဘေꩻနဝ်ꩻ တမုဲင်ꩻနဲ့တဲ့၊ နဝ်ꩻနဝ်ꩻတဲ့ ထွာဒျာႏ ဒုဂ္ဂတိဘယ ကရိုꩻဒါႏ မိဉ်ႏသီထွူနဝ်ꩻ ငမ်းငါတ အပါယ်ဘုံ ကျွန်နဝ်ꩻကျာꩻဆိုနဝ်ꩻ။ ယိုနဝ်ꩻတဲ့ ထွာဒျာႏ ဘေꩻတမျိုꩻနေနေဆိုနဝ်ꩻ။ လိုꩻဖုံႏ လိုꩻတင်ကျွန်ဖြာꩻနဝ်ꩻ ငမ်းဒျာႏ၊ မိဉ်ႏသီထွူနဝ်ꩻ ငမ်းငါတ ငရဲ၊ တိရစ္ဆာန်၊ ပြိတ္တာ၊ အသုရကာယ်၊ ကျားကျန် ဘုံတအဝ်ႏတဝ်း၊ ခင်ႏလမ်းတအဝ်ႏတဝ်း ကျွန်နဝ်ꩻကျာꩻဖုံႏနဝ်ꩻ၊ ငမ်းငါတ ကျွန်နဝ်ꩻကျာꩻဖုံႏ၊ လိုꩻဖုံႏနဝ်ꩻနဲ့ ငမ်းကျွန်နဝ်ꩻကျာꩻဖုံႏနဝ်ꩻတဲ့ ဘေꩻဆိုနဝ်ꩻ။ ယိုနဝ်ꩻတဲ့ ဘေꩻတမျိုꩻတည်းနေနေဆိုတော့၊ နီမိဉ်ႏတလွေꩻခန်း အပါယ်ဘုံ ကျွန်နဝ်ꩻကျာꩻဖုံႏနဝ်ꩻတဲ့၊ နီဘဝနဝ်ꩻတဲ့ အပျော်စွာခရာႏဖုံႏ၊ တမုဲင်ꩻခံႏစာꩻခရာႏဖုံႏတဲ့ တအဝ်ႏတဝ်းဆိုနဝ်ꩻ။ အဗွော်စွတ်နဝ်ꩻ မိဉ်ႏဒေါ့ꩻဗာႏနဲ့ တိရစ္ဆာန်ဖုံႏနဝ်ꩻဆိုတော့၊ တိရစ္ဆာန်ဘဝနဝ်ꩻတဲ့၊ ဝွေꩻသီးဘဝနဝ်ꩻ ထာꩻခံႏစာꩻမုꩻဖုံႏ တအဝ်ႏတဝ်းဆိုတော့၊ ဝင်လို့ခရင်တဲ့ ခရင်ဒျာႏ၊ ဝင်လို့ခရူတဲ့ ခရူဒျာႏ၊ ဝင်လို့တွဲတဲ့ တွဲဒျာႏ၊ ဝင်လို့မာꩻသီတဲ့ မာꩻသီဒျာႏ၊ ဝင်လို့အံႏ အံႏလို့ရတဲ့ အံႏဒျာႏဆိုနဝ်ꩻ။ နဝ်ꩻနဝ်ꩻ တိရစ္ဆာန်သီးဘဝနဝ်ꩻတဲ့ ထာꩻပျော်စွာမုꩻဖုံႏ၊ ထာꩻခံႏစာꩻမုꩻဖုံႏ တအဝ်ႏတဝ်းဆိုတော့၊ အဗွော်စွတ် မိဉ်ႏဒေါ့ꩻဗာႏနဲ့၊ ဥပမာနဝ်ꩻ မိဉ်ႏဒေါ့ꩻဗာႏနဲ့ ဖိုးပနာဖုံႏနဝ်ꩻဆိုတော့၊ ဖိုးပနာဖုံႏနဝ်ꩻ ဝွေꩻသီးနဝ်ꩻ အဒေါ့ꩻထာꩻတဲ့ တဒါႏတဝ်း၊ အဒေါ့ꩻလိုꩻငဝ်းတဲ့ တဒါႏတဝ်း ကျွန်နဝ်ꩻကျာꩻဆိုနဝ်ꩻ။ ပဝွေꩻသီး ဟိုးခိုးတခင်ဖုံႏ ဝွေꩻသီး အိုင်ထာꩻတအဝ်ႏတဝ်း ခင်ဖုံႏ၊ ပဝင်မိဉ်ႏလန်ထန်နဝ်ꩻတဲ့ အမာꩻဖေႏဗာႏဒျာႏ တေ့တေ့ဆိုနဝ်ꩻ။ နီအိုင်ထာꩻတအဝ်ႏတဝ်း၊ ခွေအိုင်ထာꩻတအဝ်ႏတဝ်း၊ ခွေမာꩻထာꩻမာꩻတနွောင်ꩻတဝ်း၊ အီဒေါ့ꩻကဲဝင် ကျွန်နဝ်ꩻကျာꩻတဲ့ အဒေါ့ꩻထာꩻသမ်တဒါႏတဝ်းနဲ့၊ နိုင်ဒျာႏ ဖိုးဖုံႏ ပနာဖုံႏနဝ်ꩻ ပဒေါ့ꩻထာꩻတဒါႏတဝ်းတဲ့ ဝင်ထန်တဲ့ မာꩻဗာႏဒျာႏ စစ်စစ်ဆိုနဝ်ꩻ။ ဟိုးခိုးငါထဖုံႏ၊ ဟိုးခိုးငါဒဲန်ဖုံႏ၊ ဟိုးခိုးငါချဖုံႏ ကျွန်နဝ်ꩻကျာꩻဖုံႏနဝ်ꩻတဲ့ ဒေါ့ꩻနဲ့ကဘွေတဒါႏတဝ်း၊ ပဘွေအထန်တဲ့ အထန်ဒျာႏ၊ ကျွန်နဝ်ꩻမာꩻဗာႏဒျာႏ ကျွန်နဝ်ꩻကျာꩻဆိုနဝ်ꩻ။ နဝ်ꩻနဝ်ꩻ တိရစ္ဆာန်ဘဝဆိုတော့ အခံႏစာꩻဖုံႏနဝ်ꩻတဲ့ တအဝ်ႏတဝ်းဆိုနဝ်ꩻ။ နဝ်ꩻ ယိုနဝ်ꩻတဲ့ ဘေꩻတမျိုꩻနေနေဆိုနဝ်ꩻ။ ဒုဂ္ဂတိဘယ ကရိုꩻဒါႏ မိဉ်ႏသီထွူနဝ်ꩻ ငမ်းငါတ အပါယ်ဘုံဘေꩻဆိုနဝ်ꩻ။ မွဲချူ နီဘေꩻငတ်ꩻမျိုꩻနဝ်ꩻ နီမိဉ်ႏဒေါ့ꩻဗာႏခဲယံ အကျဉ်းတုံးနဝ်ꩻ တမုဲင်ꩻခီနဲ့တဲ့၊ ပထမတဗာႏနဝ်ꩻတဲ့ ထွာဒျာႏ အာဇီဝိကဘယ ကရိုꩻဒါႏ လိုနမ်းလိုသက်ဘေꩻ၊ အဝ်ႏကလိုက် ဒုတိယတဗာႏနဝ်ꩻတဲ့ ထွာဒျာႏ အသိလောကဘယ ကရိုꩻဒါႏ ဝင်စက်စုံကဲတဲ့ဘေꩻ ကျွန်နဝ်ꩻကျာꩻဆိုနဝ်ꩻ။ အဝ်ႏကလိုက် တတိယတဗာႏနဝ်ꩻတဲ့ ထွာဒျာႏ ပရိသသာရဇ္ဇဘယ ကရိုꩻဒါႏ ငမ်းလိုꩻအများဘေꩻ၊ ငမ်းပရိတ္တတင်လိုက်ဘေꩻ ကျွန်နဝ်ꩻကျာꩻဆိုနဝ်ꩻ။ အဝ်ႏကလိုက် စတုတ္ထတဗာႏနဝ်ꩻတဲ့ ထွာဒျာႏ မရဏဘယ ကရိုꩻဒါႏ ထာꩻသီဘေꩻ၊ အဝ်ႏကလိုက် ပဉ္စမတဗာႏနဝ်ꩻတဲ့ ထွာဒျာႏ ဒုဂ္ဂတိဘယ ကရိုꩻဒါႏ မိဉ်ႏသီထွူနဝ်ꩻ ငမ်းငါတလွေꩻ အပါယ်ဘုံဘေꩻ ကျွန်နဝ်ꩻကျာꩻဆိုနဝ်ꩻ။ ယိုနဝ်ꩻတဲ့ ဘေꩻငတ်ꩻမျိုꩻ၊ ဘေꩻငတ်ꩻမျိုꩻနဝ်ꩻ နီဖေႏနေ ကငမ်းဗာႏမုန်းတဒုံ ဝွေꩻသီး၊ နီဖေႏနေ ကတူတရံနွောင်ꩻ၊ နီဖေႏနေ ကကားဖြတ်နွောင်ꩻ ဝွေꩻသီးနဝ်ꩻ အလိုႏယံ ဗလလစ်ꩻမျိုꩻ၊ အလိုႏယံ ရဲင်အာလစ်ꩻမျိုꩻ ကျွန်နဝ်ꩻကျာꩻ ပကြံနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻခါꩻ ကျွန်နဝ်ꩻကျာꩻ အဝ်ႏဆိုနဝ်ꩻ။ ဗီဒီယိုအကျကိုနဝ်ꩻ ဗီဒီယိုအကျနဝ်ꩻ ပကြံနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻခါꩻ ကျွန်နဝ်ꩻကျာꩻ အဝ်ႏနဝ်ꩻမာꩻ ဗလလစ်ꩻမျိုꩻ၊ ရဲင်အာႏလစ်ꩻမျိုꩻနဝ်ꩻ တမုဲင်ꩻခန်နဲ့တဲ့ ပထမတဗာႏနဝ်ꩻတဲ့ ထွာဒျာႏ ပညာဗလစနဝ်ꩻ၊ ပညာစနဝ်ꩻ၊ ပညာရဲင်အာႏ။ ပညာ ယိုကိုနဝ်ꩻ ပညာကရိုꩻနဝ်ꩻ သမ္မာဒိဋ္ဌိစနဝ်ꩻ။ ယိုနဝ်ꩻ အကုသိုလ်နဲ့၊ ယိုနဝ်ꩻ ကုသိုလ်နဲ့၊ ယိုနဝ်ꩻ အပြစ်အဝ်ႏနဲ့၊ ယိုနဝ်ꩻ အပြစ်အဝ်ႏတဝ်းနဲ့ မဉ်ႏခွဲꩻချာꩻဒါႏ ကျွန်တော်ကျနဝ်ꩻ ထွာပညာစနဝ်ꩻ။ ယိုနဝ်ꩻ မာꩻထိုက်နဲ့ မာꩻသင့်နဲ့၊ မာꩻထိုက်နဲ့ မာꩻသင့်တဝ်းနဲ့ ကျွန်တော်ကျနဝ်ꩻ ခွဲꩻချာꩻဒါႏ ကျွန်တော်ကျနဝ်ꩻ ဟဲ့ꩻ ပညာစနဝ်ꩻ။ ပညာယို မဉ်ႏတလာ ပညာရဲင်အာႏယို မဉ်ႏဖန် ကျွန်တော်ကျနဝ်ꩻ နီ ကဒေါ့ꩻခါꩻဒါႏ ဘေꩻငတ်ꩻမျိုꩻနဝ်ꩻတဲ့ အီကာႏဖြတ်နွောင်ꩻ အီတုဒရန်နွောင်ꩻ ကျွန်တော်ကျစနဝ်ꩻ။ ဥပမာ ပ မဉ်ႏလွိုနမ်းလွိုသက်ဖဲနဝ်ꩻတဲ့ ပနီ မဉ်ႏလွိုနမ်းလွိုသက်ခိန်ႏနဝ်ꩻ ယိုနဝ်ꩻ ထာꩻမာꩻဟဝ်နဲ့၊ ယိုနဝ်ꩻ ထာꩻမာꩻကိုက်နဲ့ မဉ်ႏခွဲꩻချာꩻဒါႏ ကျွန်တော်ကျစနဝ်ꩻ ယိုနဝ်ꩻတဲ့ ဟဲ့ꩻ ပညာစနဝ်ꩻ။ ယိုနဝ်ꩻ ဒုစရိုက်ထာꩻမာꩻနဲ့ သုစရိုက်ထာꩻမာꩻနဲ့ ခွဲꩻချာꩻဒါႏစနဝ်ꩻ။ ယိုနဝ်ꩻ သုစရိုက်ထာꩻမာꩻတဲ့ မွေးမွေး၊ ယိုနဝ်ꩻ အီလလန် အီအမြတ်တဲ့ မွေးမွေး ထွိုင်ထီႏဒါႏ ကျွန်ထွာဒါႏ ကျွန်တော်ကျနဝ်ꩻတဲ့ ဟဲ့ꩻ ပညာစနဝ်ꩻ။ ပညာနဝ်ꩻတဲ့ အရေꩻကီꩻစနဝ်ꩻ။ ပညာနဝ်ꩻ ပညာရဲင်အာႏနဝ်ꩻ ယို မဉ်ႏအာ ပညာရဲင်အာႏယို မဉ်ႏတလာ ကျွန်တော်ကျနဝ်ꩻမ နီကမာꩻဒါႏ ထာꩻမာꩻဖုံႏ နီကလွိုဒါႏ လွိုနမ်းလွိုသက်ဖုံႏနဝ်ꩻတဲ့ အီထိခိုက်ငါဝင်ꩻ ကျွန်တော်ကျဖုံႏတဲ့ အဝ်ႏတဒွိုန်းစနဝ်ꩻ။ နီကမာꩻဒါႏ ထာꩻမာꩻဖုံႏယို အဓိကနဝ်ꩻ ထိခိုက်ချာ ထိခိုက်ချာနီနမ်းနဲ့ အထိခိုက်ဒါႏဝင်ꩻနဲ့ ကျွန်တော်ကျဖုံႏနဝ်ꩻ မဉ်ႏတထီႏဒါႏတဝ်းနဝ်ꩻတဲ့ တပမွေးတဝ်းစနဝ်ꩻ။ တောမ်ႏပညာရဲင်အာႏနဝ်ꩻမ ထွားဖေႏ ထွားချာယင်း နီကမာꩻဒါႏ ထာꩻမာꩻဖုံႏယိုနဝ်ꩻ အထိခိုက်ချာနီနဲ့ မွေးတဲ့ အထိခိုက်ဝင်ꩻနဲ့ မဉ်ႏထွားချာဒါႏ ကျွန်တော်ကျနဝ်ꩻတဲ့ နီ ဆင်ခြင်လစနဝ်ꩻ။ နီကမာꩻဒါႏ ထာꩻမာꩻဖုံႏယိုနဝ်ꩻတဲ့ ယံဖေႏနီကထွာဒျာႏ ထာꩻမာꩻဟဝ်၊ ယံဖေႏနီကထွာဒျာႏ အပြစ်အဝ်ႏတဝ်းထာꩻမာꩻ၊ ဖေႏနီကထွာဒျာႏ သုစရိုက်ထာꩻမာꩻ ကျွန်တော်ကျစနဝ်ꩻ။ နဝ်ꩻနဝ်ꩻ တောမ်ႏပညာဒျာႏစနဝ်ꩻ။ ပညာ မဉ်ႏလွို တောမ်ႏပညာ ကျွန်တော်ကျနဝ်ꩻတဲ့ နီတဲ့ နီနမ်း တောမ်ႏနီနမ်းတဲ့ နီတထိခိုက်ချာတဝ်း ဝင်ꩻလင်တဲ့ တထိခိုက်တဝ်း ကျွန်တော်ကျနဝ်ꩻ ထွာပညာရဲင်အာႏစနဝ်ꩻ။ အကလဲ ဒုတိယရဲင်အာႏနဝ်ꩻ တမုဲင်ꩻနဲ့တဲ့ ဒုတိယရဲင်အာႏနဝ်ꩻတဲ့ ထွာဒျာႏ ဝီရိယဗလ ဝီရိယရဲင်အာႏစနဝ်ꩻ။ ထာꩻကျိုꩻကျာꩻမုꩻဖုံႏ ကျွန်တော်ကျဖုံႏစနဝ်ꩻ။ ကျိုꩻကျာꩻ ထာꩻမာꩻဟဝ်ဖဲဖုံႏ ဖေႏနီကလွေꩻဒျာႏစ ထာꩻဟဝ်ဖဲ မဉ်ႏကျိုꩻကျာꩻမာꩻ ကျွန်တော်ကျနဝ်ꩻ ထွာဝီရိယနေနေစနဝ်ꩻ။ ထာꩻကိုက်ထာꩻမာꩻဖုံႏ ထာꩻမာꩻ အကုသိုလ်ထာꩻမာꩻဖုံႏ အပြစ်ကအဝ်ႏထာꩻမာꩻဖုံႏနဝ်ꩻတဲ့ နီကျိုꩻကျာꩻ ရှောင် နီကျိုꩻကျာꩻမာꩻတဝ်း ကျွန်တော်ကျနဝ်ꩻတဲ့ ထွာဝီရိယနေနေစနဝ်ꩻ။ ယိုကိုနဝ်ꩻ မဉ်ႏဒေါ့ꩻဗာႏနာ တောမ်ႏသမ္မပ္ပဓာန်လစ်ꩻပါꩻ ကျွန်တော်ကျဖုံႏတဲ့ အဝ်ႏလဒျာႏစနဝ်ꩻ။ နီ ကလမာꩻဗာႏတဒွိုန်း အကုသိုလ်နဝ်ꩻတဲ့ နီကျိုꩻကျာꩻ ရှောင် နီကျိုꩻကျာꩻမာꩻတဝ်း ကျွန်တော်ကျနဝ်ꩻတဲ့ ထွာဝီရိယတမျိုꩻနေနေစနဝ်ꩻ။ နီကမာꩻဗာႏပို့လဲဉ်း အကုသိုလ်ဖုံႏနဝ်ꩻတဲ့ နီအကုသိုလ်ဖုံႏယိုနဝ်ꩻ နီဖေႏနီကယွမ်ချာ ဖေႏနီကထွာအဟောသိကံဖုံႏနဝ်ꩻတဲ့ နီကျိုꩻကျာꩻ ကျွန်တော်ကျဖုံႏနဝ်ꩻတဲ့ ထွာဒျာႏဝီရိယတဗာႏနေနေစနဝ်ꩻ။ အကလဲ နီ တမာꩻဗာႏတဒွိုန်း ကုသိုလ်ဖုံႏနဝ်ꩻ ကျွန်တော်ကျဖုံႏနဝ်ꩻတဲ့ နီဖေႏနီကမာꩻဗာႏ နီ တလမာꩻဗာႏတဒွိုန်း ထာꩻဟဝ်ဖုံႏ ကျွန်တော်ကျဖုံႏတဲ့ နီဖေႏနီကမာꩻဗာႏ ကျိုꩻကျာꩻမာꩻ ကျွန်တော်ကျနဝ်ꩻ ဟဲ့ꩻ ဝီရိယနေနေစနဝ်ꩻ။ ထဲင်းတဗာႏနဝ်ꩻ နီ ကမာꩻကထွူလဲဉ်း ကုသိုလ်တရာꩻဖုံႏ နီကမာꩻကထွူလဲဉ်း ထာꩻမာꩻဟဝ်ဖုံႏနဝ်ꩻတဲ့ ဖေႏနီကတိုꩻပွာꩻ ဖေႏနီကခိုင်ခံ့ ဖေႏနီကညးသွာတဲ့ နီကျိုꩻကျာꩻ ကျွန်တော်ကျနဝ်ꩻတဲ့ ထွာဝီရိယနေနေစနဝ်ꩻ။ ယိုနဝ်ꩻ သမ္မပ္ပဓာန်လစ်ꩻပါꩻစနဝ်ꩻ။ ပ ထာꩻဟဝ်တဝ်းဖုံႏနဝ်ꩻတဲ့ နီကျိုꩻကျာꩻပယ်၊ ပ ကဟဝ်ဒါႏထာꩻမာꩻဖုံႏ ကဟဝ်ဒါႏသးဖုံႏ ကဟဝ်ဒါႏထာꩻဒေါ့ꩻဖုံႏ ကျွန်တော်ကျဖုံႏနဝ်ꩻတဲ့ နီကျိုꩻကျာꩻအွဉ် နီကျိုꩻကျာꩻမာꩻ နီကျိုꩻကျာꩻဒေါ့ꩻ ကျွန်တော်ကျနဝ်ꩻ ထွာဒျာႏဝီရိယစနဝ်ꩻ။ ဥပမာ ပ လမ်းကိုဖုံႏနဝ်ꩻတဲ့ ပ အဆင်တပြေတဝ်းဖုံႏနဝ်ꩻတဲ့ အဆင်ဖေႏနီကပြေ ကျွန်တော်ကျ မဉ်ႏကျိုꩻကျာꩻ ကျွန်တော်ကျနဝ်ꩻတဲ့ ထွာဒျာႏ ဝီရိယဗလနဲ့ ဝီရိယရဲင်အာႏနေနေစနဝ်ꩻ။ ပ တမဲ လိုꩻမဝါဖုံႏ ပ မဉ်ႏလွိုဝင်ꩻ ကျွန်တော်ကျဖုံႏနဝ်ꩻတဲ့ နဝ်ꩻနဝ်ꩻ သးကိုနဝ်ꩻ ထွာလွဉ်ဒေါသဖုံႏ ကျွန်တော်ကျစနဝ်ꩻ။ ဒေါသဖုံႏနဝ်ꩻ ထာꩻမာꩻ တမဲ ဒေါသဖုံႏနဝ်ꩻ အထာꩻဟဝ်တဝ်းစနဝ်ꩻ။ အပြစ်တကင်ꩻတဝ်း ကျွန်တော်ကျဖုံႏနဝ်ꩻတဲ့ နီကျိုꩻကျာꩻပယ်ဒေါသနဝ်ꩻတဲ့ နီကျိုꩻကျာꩻ အိုင်ငီအဝ်ႏရောဒျာႏဝင်ꩻ နီကျိုꩻကျာꩻတဲဒျာႏဝင်ꩻ အိုင်ငီအဝ်ႏရောဝင်ꩻ ဖေႏနီကပျော်သွင် ဖေႏနီကငြိမ်ꩻချမ်ꩻနဝ်ꩻ ကျိုꩻကျာꩻဒျာႏဖဲနဝ်ꩻ ကျွန်တော်ကျနဝ်ꩻတဲ့ ဟဲ့ꩻ ဝီရိယဗလ စနဝ်ꩻ။ နဝ်ꩻနဝ်ꩻ ယိုနဝ်ꩻ ဒုတိယရဲင်အာႏ ဒုတိယဗလ ထွာဒျာႏ ဝီရိယဗလစနဝ်ꩻ။ အကလဲ တတိယဗလနဝ်ꩻ တမုဲင်ꩻနဲ့တဲ့ နဝ်ꩻနဝ်ꩻတဲ့ ထွာဒျာႏ အနဝဇ္ဇဗလကရိုꩻဒါႏ အပြစ်ကလင် ရဲင်အာႏစနဝ်ꩻ။ ပနီအပြစ် မဉ်ႏကလင်ဒျာႏ နီသးတဲ့နဝ်ꩻ နီနမ်းတဲ့နဝ်ꩻ နီဖြောင်ꩻဖြေꩻယိုတဲ့နဝ်ꩻ အပြစ် မဉ်ႏကလင်ဒျာႏ မဉ်ႏဗွာစင်ကလောင်ဒျာႏ ကျွန်တော်ကျနဝ်ꩻတဲ့ ထွာ အာႏရဲင်တမျိုꩻနေနေစနဝ်ꩻ။ ဥပမာ ပနီလွိုနမ်းလွိုသက်ခိန်ႏနဝ်ꩻ ပနီတလိန်လွဉ်ဒါႏတဝင်ꩻ တောမ်ႏဖြောင်ꩻတောမ်ႏဖြေꩻတနီ တဒေါ့ꩻလွဉ်ဒါႏတဝင်ꩻ တသော့ဒါႏတဝင်ꩻ ကျွန်တော်ကျဖုံႏနဝ်ꩻတဲ့ ထွာဒျာႏ ထာꩻကလောင်စင်မုꩻ တဗာႏနေနေစနဝ်ꩻ။ ကလောင်စင်မုꩻ ရဲင်အာႏနေနေစနဝ်ꩻ။ နီမိဉ်ႏမာꩻ ကျွန်တော်ကြားနဝ်ꩻတဲ့ ပနီမိဉ်ႏကလောင်စင်ဒျာႏ၊ နီမိဉ်ႏယိုꩻတာꩻဒျာႏ ကျွန်တော်ကြားနဝ်ꩻတဲ့ ဝင်ꩻယုံအမ်းနီ စွူနော်။ ဝင်ꩻယုံအမ်းနီ၊ ဝင်ꩻဖေးအာႏနီဖုံႏ ဝင်ꩻဖေးနီထာꩻမာꩻဖုံႏ ကျွန်တော်ကြားဖုံႏနဝ်ꩻတဲ့ အဆင်ပြေအီ စွူနော်။ နဝ်ꩻတဲ့ ထွာဒျာႏ လဲင်အာႏတမျိုꩻနေနေ စွူနော်။ အနဝဇ္ဇဗလကရိုꩻဒါႏ ဗွာစင်မှု၊ ဗွာစင်ကျိုင်း လဲင်အာႏ စွူနော်၊ အပြစ်ကင်ꩻ လဲင်အာႏ စွူနော်။ နီသးဖုံႏနဝ်ꩻတဲ့ အပြစ်မိဉ်ႏကင်ꩻ မိဉ်ႏဗွာစင်ကျိုင်းနဝ်ꩻတဲ့ ထွာလဲင်အာႏတမျိုꩻနေနေ စွူနော်။ ပနီ နီသးခိန်ႏနဝ်ꩻ ပမိဉ်ႏထွာဒျာႏ အဘိဇ္ဈာဖုံႏ ဗျာပါဒဖုံႏ၊ အဘိဇ္ဈာ ဝင်ꩻတခရိုနဝ်ꩻ နီမဲန်အန်ထွာဒျာႏ နီတခရိုဖုံႏ၊ ပဗျာပါဒဖုံႏနဝ်ꩻတဲ့ နီမဲန်အန်မော့ဒျာႏ ဝင်ꩻဒုက္ခဖုံႏ ကျွန်တော်ကြားဖုံႏနဝ်ꩻတဲ့ ထွာဒျာႏသး အပြစ်တကင်ꩻတောဝ်း ကျွန်တော်ကြား စွူနော်။ ထွာဒျာႏသး တဗွာစင်ကျိုင်းတောဝ်း စွူနော်။ သးနဝ်ꩻကြားမိဉ်ႏအဝ်ႏနဝ်ꩻတဲ့ ကျိုꩻစာꩻပယ် ကျွန်တော်ကြား စွူနော်။ ပကျိုꩻစာꩻအန်ဒျာႏ မေတ္တာသးဖုံႏ ကရုဏာသးဖုံႏ မုဒိတာသးဖုံႏ၊ ကျိုꩻစာꩻအန်ဒျာႏသး ကျွန်တော်ကြားနဝ်ꩻ ထွာသး ဗွာစင်ကျိုင်း စွူနော်။ နီကာယဖုံႏယိုနဝ်ꩻတဲ့ နီမာꩻဒျာႏ ကျိုꩻစာꩻမာꩻဒျာႏ ထာꩻမာꩻဟဝ် ကျိုꩻစာꩻ ဆောင်ရွက်ဒျာႏ ကျိုꩻစာꩻ ကူညီဒျာႏ ဝင်ꩻဖုံႏ၊ နမ်းတွမ်ႏနမ်းတဲ့ ကျိုꩻစာꩻ ဂရုစိုက်ဒျာႏ နမ်းတွမ်ႏနမ်း ဖဲန့ကထိခိုက်မွင်း၊ ဝင်ꩻလောင်းတဲ့ ဖဲန့ကထိခိုက်မွင်း ကျွန်တော်ကြားဖုံႏနဝ်ꩻတဲ့ ကျိုꩻစာꩻ ထိန်းသိမ်းဒျာႏ ကျွန်တော်ကြားနဝ်ꩻတဲ့ မိဉ်ႏထိန်းသိမ်းဒျာႏ ကျွန်တော်ကြားနဝ်ꩻတဲ့ ထွာဒျာႏ ကာယကံ၊ ထွာဒျာႏ နီနမ်းယိုကလောင် စင်ကျိုင်း စွူနော်။ ထွာဒျာႏ နီနမ်းယို အပြစ်ကင်ꩻ ကျွန်တော်ကြား စွူနော်။ ပမိဉ်ႏတမွေးတနာ နီနမ်းတွမ်ႏနမ်းယိုနဝ်ꩻ လွေꩻထူႏတခွန်ဒျာႏ ဝင်ꩻထာꩻဖုံႏ၊ လွေꩻမာꩻဒျာႏ ဒုစရိုက်ထာꩻမာꩻဖုံႏ ကျွန်တော်ကြားနဝ်ꩻတဲ့ နမ်းနဝ်ꩻ တဗွာစင်ကျိုင်းတောဝ်း စွူနော်။ နမ်းအပြစ်တကင်ꩻတောဝ်း။ နဝ်ꩻမ ပမိဉ်ႏရော့တတဲ့ ပနမ်းယို မိဉ်ႏအပြစ်တကင်ꩻတောဝ်းနဝ်ꩻတဲ့ ရော့တတဲ့ ထဲ့ဒျာႏထောင်ဖုံႏ၊ ဝင်ꩻချွမ်ဒျာႏလိုꩻဖုံႏ၊ ဝင်ꩻစင်ဒျာႏလိုꩻ တွမ်ႏတဖြေဖုံႏ ကျွန်တော်ကြား စွူနော်။ နုဲင်းယိုခါ ကထူႏတခွန်ဒျာႏ ဝင်ꩻဆိုင်ကယ်ဖုံႏ၊ ထူႏတခွန်သဘင်ဖုံႏ၊ ပဝင်ꩻမိဉ်ႏချွမ်လတဲ့ ဝင်ꩻတွဲဒျာႏလိုꩻဖုံႏ ကျွန်တော်ကြား စွူနော်။ နဝ်ꩻနဝ်ꩻ ကိုယ့်ကျွန်တော် အသးတဲ့နဝ်ꩻ အကာယ အနမ်းယိုတဲ့နဝ်ꩻ ကိုယ့်ကျွန်တော် အပြစ်တကင်ꩻတောဝ်း၊ နဝ်ꩻကျောင်ႏမ ခမ်းဗာႏဒျာႏ ကျွန်တော်ကြား စွူနော်။ ပနီ အပြစ်မိဉ်ႏကင်ꩻ နီနမ်း နီသး နီဖြောင်း နီဖြေယို အပြစ်မိဉ်ႏကင်ꩻဒျာႏ မိဉ်ႏဗွာစင်ကျိုင်းဒျာႏ ကျွန်တော်ကြားနဝ်ꩻတဲ့ နီကဒေါ့ꩻခါꩻဒါႏ ဘေꩻငတ်ꩻမျိုꩻနဝ်ꩻနဝ်ꩻတဲ့ အီကာပျက်နဝ်ꩻ အီကျော်လွှားနဝ်ꩻ ကျွန်တော်ကြား စွူနော်။ ပနီမိဉ်ႏ နီကာယဖုံႏယို နီမိဉ်ႏဗွာစင်ကျိုင်းဒျာႏ တမာꩻတောဝ်း ဒုစရိုက်ထာꩻမာꩻဖုံႏ ကျွန်တော်ကြားဖုံႏနဝ်ꩻတဲ့ နီ ဝင်ꩻအီ နီဂုဏ်သိက္ခာ အီကာယ ကျွန်တော်ကြားဖုံႏ၊ ဝင်ꩻအီဒေါ့ꩻ ကဲ့ရဲ့ ဆဲးသွမ်နီ ကျွန်တော်ကြားဖုံႏနဝ်ꩻတဲ့ တကြုံဗာႏဒွုမ် စွူနော်။ နဝ်ꩻနဝ်ꩻ အသိလောကဘယကရိုꩻဒါႏ ဝင်ꩻဆဲးသွမ်ကဲ့ရဲ့ ဘေꩻ ကျွန်တော်ကြားဖုံႏနဝ်ꩻတဲ့ တကြုံခွဲဗာႏဒွုမ် စွူနော်။ နဝ်ꩻနဝ်ꩻကြား ပနီ နီမိဉ်ႏလွိနမ်းလွိသးနဝ်ꩻတဲ့ ပနီ ဗွာစင်ကျိုင်းဒျာႏနဝ်ꩻတဲ့ ဝင်ꩻယုံအမ်းဒျာႏနီ ကျွန်တော်ကြားဖုံႏနဝ်ꩻတဲ့ ဝင်ꩻဖေးနီထာꩻမာꩻဖုံႏ ကျွန်တော်ကြားဖုံႏနဝ်ꩻတဲ့ ထွာ လဲင်အာႏတမျိုꩻနေနေ စွူနော်။ နဝ်ꩻနဝ်ꩻတဲ့ ဘေꩻနဝ်ꩻ လွိနမ်းလွိသးဘေꩻ အာဇီဝိကဘယဘေꩻကရိုꩻနဝ်ꩻတဲ့ နီငမ်းခရာႏတလိုႏတဒွုမ် စွူနော်။ ထဲင်းနဝ်ꩻ ပ မရဏဘယကရိုꩻနဝ်ꩻတဲ့ နီငမ်းခရာႏတလိုႏတဒွုမ်။ မနဲ နီနဝ်ꩻ နီမာꩻဒျာႏတဟဝ် နီအကုသိုလ်ထာꩻမာꩻဖုံႏ အပြစ်ကအဝ်ႏဒါႏထာꩻမာꩻဖုံႏနဝ်ꩻ နီ တမာꩻသေခါꩻတောဝ်း ကျွန်တော်ကြားဖုံႏနဝ်ꩻတဲ့ နီမိဉ်ႏသီခိန်ႏနဝ်ꩻတဲ့ သီလွတ်လွတ်လပ်လပ် လဒျာႏ စွူနော်။ နီငမ်းခရာႏတလိုႏတောဝ်း ကျွန်တော်ကြား စွူနော်။ ပမိဉ်ႏသီခိန်ႏနဝ်ꩻတဲ့ အပါယ်ဘုံဖုံႏ ကျွန်တော်ကြားဖုံႏနဝ်ꩻတဲ့ အီတဗာႏ ကျွန်တော်ကြားနဝ်ꩻတဲ့ ငမ်းခရာႏတလိုႏတောဝ်း စွူနော်။ နီဖြောင်း နီဖြေ နီကာယဖုံႏယိုနဝ်ꩻ အမာꩻဒျာႏအဟဝ်ဖဲႏ၊ ဆောင်ရွက်ဒျာႏအဟဝ်ဖဲႏ ကျွန်တော်ကြားကနဲ အပြစ်ကင်ꩻဒျာႏကနဲ၊ ပအပြစ်မိဉ်ႏကင်ꩻဒျာႏနဝ်ꩻတဲ့ ဘေꩻနဝ်ꩻ ငတ်ꩻမျိုꩻနဝ်ꩻ နီငမ်းခရာႏတလိုႏတောဝ်း ကျွန်တော်ကြား စွူနော်။ အဝ်ႏကလဲ စတုတ္ထဗလ စတုတ္ထလဲင်အာႏနဝ်ꩻ တမုဲင်ꩻနဲတဲ့ နဝ်ꩻတဲ့ ထွာဒျာႏ သင်္ဂဟဗလကရိုꩻဒါႏ နီ ပေါင်းသင်းဆက်ဆံရေးဖုံႏ စည်းရုံးရေးဖုံႏအဟဝ် ကျွန်တော်ကြား စွူနော်။ နဝ်ꩻနဝ်ꩻတဲ့ ထွာလဲင်အာႏတမျိုꩻနေနေ စွူနော်။ ပနီချစ်ကြည်ရေးဖုံႏအဟဝ် ပနီ စည်းရုံးရေးဖုံႏမိဉ်ႏဟဝ် ကျွန်တော်ကြားနဝ်ꩻတဲ့ ထွာလဲင်အာႏတမျိုꩻနေနေ စွူနော်။ နီလိုꩻဖုံႏနဝ်ꩻ အုံတဖြာꩻတာႏတလတောဝ်း စွူနော်။ အုံဗာႏတွမ်ႏ ဆိုဆိုက်တီး၊ အုံဗာႏတွမ်ႏ အစွိုꩻဗူႏဖုံႏ၊ မိဉ်ႏအုံတတာႏ အစွိုꩻဗူႏဖုံႏနဝ်ꩻတဲ့ အစဲးသူနဝ်ꩻ တွမ်ႏ ဖူꩻဝေးဖုံႏ တွမ်ႏ ဖူꩻခိုဖူꩻမူႏဖုံႏ မွိုးနဲ့ဖါဖုံႏနဝ်ꩻ အုံမီးဘဝ ကျွန်တော်ကြား စွူနော်။ အုံတဖြာꩻတလတောဝ်း စွူနော်။ နဝ်ꩻနဝ်ꩻ နီ ပအုံတဖြာꩻတလတောဝ်းနဝ်ꩻတဲ့ ပနီမိဉ်ႏဆက်ဆံဝင်ꩻမိဉ်ႏဟဝ် ကျွန်တော်ကြားနဝ်ꩻတဲ့မ ဝင်ꩻနဝ်ꩻတဲ့ အမေတ္တာအီဘိုးနီလောင်း ကျွန်တော်ကြား စွူနော်။ ပနီမိဉ်ႏဆက်ဆံဟဝ်ဒျာႏ နီချစ်ချမ်းဟဝ်ဒျာႏ ဝင်ꩻဖုံႏ နီ အီစည်းရုံးဝင်ꩻနဝ်ꩻတဲ့ ပနီစည်းရုံးဝင်ꩻမိဉ်ႏဒါႏ နီဆက်ဆံဝင်ꩻမိဉ်ႏဒါႏ ကျွန်တော်ကြားနဝ်ꩻတဲ့ ထွာဒျာႏ လဲင်အာႏတမျိုꩻနေနေ စွူနော်။ နဝ်ꩻတဲ့ ထွာဒျာႏ ဗလတမျိုꩻနေနေ။ နဲ့ သင်္ဂဟဗလကရိုꩻဒါႏ နီ စည်းရုံးရေးဖုံႏ ဆက်ဆံရေးဖုံႏဟဝ် ကျွန်တော်ကြားဖုံႏ ထွာဗလနေနေ စွူနော်။ ယိုကိုနဝ်ꩻ ဗျင်ဒေါ့ꩻလဲင်း စည်းရုံးရေးဖုံႏနဝ်ꩻတဲ့ အဝ်ႏလစ်ꩻမျိုꩻ စွူနော်။ နုဲင်းဗုဒ္ဓကဟော်ꩻခါꩻနဝ်ꩻနဲ သင်္ဂဟဝတ္ထုလစ်ꩻပါꩻအလိုႏခါ ကျွန်တော်ကြား စွူနော်။ သင်္ဂဟဝတ္ထုလစ်ꩻပါꩻနဝ်ꩻ တမုဲင်ꩻခံနဲတဲ့ ပထမတပါꩻနဝ်ꩻတဲ့ ထွာဒျာႏ ဒါန စွူနော်။ ဒါနကရိုꩻဒါႏ နီ ပေးကမ်းစွန့်ကြဲခြင်း ကျွန်တော်ကြားဖုံႏ စွူနော်။ နီဖေးဝင်ꩻလက်ဆောင်ဖုံႏ၊ ပနီမိဉ်ႏ ဥပမာ ပနီ အဝ်ႏဒျာႏဒုံဖုံႏနဝ်ꩻတဲ့ ပနီ မိဉ်ႏဒိုင်ခန်းဟန်အိုဝီဖုံႏ ကျွန်တော်ကြားဖုံႏနဝ်ꩻတဲ့ လမ်းဆောင် လမ်းတာစားဖုံႏ ကျွန်တော်ကြားစနော်၊ အမုန်းဝင်ꩻဒဲန်ဖုံႏ ကျွန်တော်ကြားဖုံႏနဝ်ꩻတဲ့ ထွာဒျာႏ စည်းရုံးရေးတစ်မျိုးနေနေသလို။ ယိုနဝ်ꩻ ဒါနစနော်၊ ဒါနကရိုꩻနဝ်ꩻ တမ်ယူမုန်း ယိုကိုနဝ်ꩻတဲ့ တမ်ယူမုန်း လူဝေးဘုံးဝေးကျိုင်း ကျွန်တော်ကြားစနော်။ တမ်ယူမုန်း ကျွန်တော်ကြားသလို ယိုနဝ်ꩻတဲ့ အဒိုဒျာႏ သွေးပေးဖုံႏ ကျွန်တော်ကြားဖုံႏစနော်၊ သွေးပေးဖုံႏ အဆောင်အလံဖုံႏနဝ်ꩻ နီတခလိုဟောဝ်ဖုံႏ မိဉ်ႏအဝ်ႏ နီလက်ဆောင်ဖုံႏ မိဉ်ႏအဝ်ႏတဲ့ ဖေႏဝွေꩻသီး ကျွန်တော်ကြားဖုံႏသလို။ ပနီထဲ မိဉ်ႏအဝ်ႏလွဒျာႏ ကျွန်တော်ကြားဖုံႏနဝ်ꩻတဲ့ ကြေးတဝ်း တအီတဝ်း ကျွန်တော်ကြားတဲ့ နီနဝ်ꩻ ဖေႏဝွေꩻသီး လက်ဆောင် အံန့်ဖုံႏဝေး ကျွန်တော်ကြားဖုံႏနဝ်ꩻတဲ့ ထွာ စည်းရုံးနည်းတစ်မျိုးနေနေစနော်။ နဲပစံးစံနဝ်ꩻ ကဝ်ဒျာႏ ဆောင် ကျွန်တော်ကြား ယို လောဆယ် ကပစံးစံနဝ်ꩻ ဘိန်းဗာႏ ဆောင် ကနဲ ပဘိန်း ဆောင်ကိုနဝ်ꩻ ပစံးစံခန်းကို မိဉ်ႏဒိုင်အိုဝီဖုံႏနဝ်ꩻတဲ့ ဝဲလွေꩻဖေႏဝင်ꩻ အခန်းလမ်း ကျွန်တော်ကြားစနော်။ ကျွန်တော်ကြားဖုံႏနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻလူဒိုင်ဝင်ꩻ ကျွန်တော်ကြားဖုံႏ ဖေႏလူဒိုင်ဝင်ꩻ ဟန်အိုဟောဝ် ဟန်အိုဝီဖုံႏ ကျွန်တော်ကြားဖုံႏနဝ်ꩻ ထွာဒျာႏ တမုဲင်ꩻ ထွာဒျာႏ စည်းရုံးရေးနေနေစနော်။ နဝ်ꩻတဲ့ ထွာ ဒါနသလို။ နဝ်ꩻနဝ်ꩻ သင်္ဂဟဝတ္ထုလစ်ꩻပါꩻကို ပထမသွတ်ꩻ ကထွာဒျာႏ ဒါန ပေးကမ်းစွန့်ကြဲခြင်း၊ တမ်ကြေး တမ်တအီမုန်းတဝ်းထာꩻသလို။ ပမိဉ်ႏကြေး မိဉ်ႏတအီတာနဝ်ꩻတဲ့ ဝင်ꩻ အီဖုံႏလိုꩻစားနဝ်ꩻတဲ့ တဝ်တဝ်းစနော်။ ဝင်ꩻ မေတ္တာအီဘိုးလိုတဲ့ တဝ်တဝ်း၊ မိဉ်ႏကုန်းဆင်း ကဝင်ꩻတဲ့ ပအဝ်ႏကျာ ထူလင်ခြင် ကျွန်တော်ကြားတဲ့ ကုန်းဆင်း ဝင်ꩻတဲ့ ပမိဉ်ႏထွာ ကျွန်တော်ကြားနဝ်ꩻတဲ့ ဝင်ꩻ မေတ္တာအဝ်ႏလိုꩻလောင်းနဝ်ꩻတဲ့ တဝ်တဝ်းစနော်။ စည်းရုံးရေးယို မိဉ်ႏတဝ်တာနဝ်ꩻတဲ့ နီ မာꩻစီးပွားရေးဖုံႏနဝ်ꩻတဲ့ တဝ်တဝ်းစနော်။ ပနီ အဆောင်အလံဖုံႏ နီသွေးပေးဖုံႏ မိဉ်ႏတအာတဝ်း နက်ဝပ် မိဉ်ႏတလိုင်းတဝ်း ပဆက်သွယ်ဖုံႏ မိဉ်ႏတအာတဝ်း ကျွန်တော်ကြားဖုံႏနဝ်ꩻတဲ့ ထွမ်စီးပွားရေးဖုံႏနဝ်ꩻတဲ့ ယပ်ꩻ၊ လိုမ်းနမ်းလိုမ်းစက်တဲ့ ယပ်ꩻ ကျွန်တော်ကြားစနော်။ လိုမ်းနမ်းလိုမ်းစက်ဖေးနဝ်ꩻတဲ့ နီမာꩻဗာႏတဲ့ နီတိုဒရန်ဗာႏနဝ်ꩻတဲ့ ပေါင်ယပ်ꩻထိုꩻ ကျွန်တော်ကြားစနော်။ နဝ်ꩻ သင်္ဂဟဝတ္ထုကို ထွာဒျာႏ ပထမသွတ်ꩻတပါꩻနဝ်ꩻ ဒါန ပေးကမ်းစွန့်ကြဲခြင်း ကျွန်တော်ကြားစနော်။ တမ်ကြေးမုန်း တမ်တအီမုန်း နီအဝ်ႏလိုဖေႏဝင်ꩻ လက်ဆောင်တဲ့ ဖေႏ ကျွန်တော်ကြားဖုံႏစနော်။ အဝ်ႏကလဲ သင်္ဂဟဝတ္ထု ဒုတိယတပါꩻနဝ်ꩻ တမုဲင်ꩻနဲတဲ့ နဝ်ꩻနဝ်ꩻတဲ့ ထွာဒျာႏ ပေယျဝဇ္ဇစနော်။ ပေယျဝဇ္ဇ ဒေါ့ꩻဒျာႏ ငေါဝ်းလိုငေါဝ်းစာ ကျွန်တော်ကြားသလို။ ပနီ မိဉ်ႏဆက်ဆံဝင်ꩻဖုံႏနဝ်ꩻတဲ့ နီမိဉ်ႏဒေါ့ꩻလီဝင်ꩻဖုံႏနဝ်ꩻတဲ့ ဒေါ့ꩻဒျာႏ ငေါဝ်းမဲန်ဖုံႏ ဒေါ့ꩻဒျာႏ ငေါဝ်းလိုငေါဝ်းစာစနော်။ ဒေါ့ꩻလိုလိုစာစာဒျာႏ ဒေါ့ꩻ ယဉ်ကေးကေးဒျာႏသလို၊ တဒေါ့ꩻဆာဒျာႏတဝင်ꩻ တခွန်းဟုပ်ဒျာႏတဝင်ꩻ ကျွန်တော်ကြားဖုံႏနဝ်ꩻတဲ့ ထွာ စည်းရုံးနည်းတစ်မျိုးနေနေစနော်။ ယိုနဝ်ꩻတဲ့ ထွာ ထွာလင်အားတစ်မျိုးနေနေစနော်။ ပနီ မိဉ်ႏစည်းရုံးဝင်ꩻ မိဉ်ႏဒျာႏနဝ်ꩻ ယိုနဝ်ꩻ ပနီ မိဉ်ႏဒေါ့ꩻဒျာႏ ငေါဝ်းဝီငေါဝ်းစာ ကျွန်တော်ကြားဖုံႏနဝ်ꩻတဲ့ ဝင်ꩻတဲ့ ဖီနစ်လို။ ပမိဉ်ႏမွေးတာ ပမိဉ်ႏဒေါ့ꩻငေါဝ်းနဝ်ꩻတဲ့ ခွန်းပါဒျာႏဝင်ꩻဖုံႏ ဒေါ့ꩻဆဲးဆာဒျာႏတာဖုံႏ ကျွန်တော်ကြားဖုံႏနဝ်ꩻတဲ့ တမုဲင်ꩻ စည်းရုံးရေး ဆက်ဆံရေးဖုံႏနဝ်ꩻတဲ့ ကဲဒျာႏစနော်။ စည်းရုံးရေးနဝ်ꩻတဲ့ တထံးအီတဝ်း ကျွန်တော်ကြားစနော်။ ယိုနဝ်ꩻတဲ့ ထွာ သင်္ဂဟဝတ္ထုကို ထွာဒျာႏ စည်းရုံးရေး လစ်ꩻပါꩻကို ထွာဒျာႏ ပေယျဝဇ္ဇစနော်။ ပေယျဝဇ္ဇ ဒေါ့ꩻဒျာႏ ငေါဝ်းဝီငေါဝ်းစာဖုံႏ ကျွန်တော်ကြားဖုံႏနဝ်ꩻတဲ့ ထွာ စည်းရုံးရေးတစ်မျိုးနေနေစနော်။ အဝ်ႏကလဲ တတိယ စည်းရုံးရေးနဝ်ꩻ တမုဲင်ꩻနဲတဲ့ နဝ်ꩻတဲ့ ထွာဒျာႏ အတ္ထစရိယ။ အတ္ထစရိယကရိုꩻနဝ်ꩻ နီဆောင်ရွက်ဖေႏဒျာႏဝင်ꩻ နီဆောင်ရွက်ဖေႏဒျာႏ အကျိုးစီးပွားဖုံႏ ကျွန်တော်ကြားသလို။ ပနီသွေးပေးဖုံႏ ပနီဆောင်လံဖုံႏ မိဉ်ႏမော့ꩻ ထာꩻဒုက္ခဖုံႏ မိဉ်ႏမော့ꩻ အယပ်ꩻခဲဖုံႏနဝ်ꩻတဲ့ နီကူငီဖေႏဒျာႏ ဝွေꩻပနေ ကြံစာ ဝွေꩻပနေ အချံကပျေနဝ်ꩻတဲ့ နီကူငီဖေႏဒျာႏ။ နီပနီ အချံပျေရာတဲ့ နီကူငီနွောင်ꩻသလောက် ကူငီဒျာႏ ကျွန်တော်ကြားနဝ်ꩻတဲ့ ထွာ စည်းရုံးရေးတစ်မျိုးနေနေ။ နဝ်ꩻနဝ်ꩻ ပနီ မိဉ်ႏမာꩻဖေႏ ကျွန်တော်ကြားဖုံႏနဝ်ꩻတဲ့ နီဆောင်လံဖုံႏနဝ်ꩻတဲ့ ဝင်ꩻ မေတ္တာအဝ်ႏဒင် နီအလောင်းဖုံႏ ဝင်ꩻ ဖီနစ် နီအလောင်းဖုံႏ ထွာ ကျွန်တော်ကြားသလို။ နဝ်ꩻနဝ်ꩻ အတ္ထစရိယကထွာဒျာႏ၊ အတ္ထစရိယကရိုꩻဒျာႏ နီ ကျိုးဆောင်ဖေႏဒျာႏဝင်ꩻ ကျွန်တော်ကြားစနော်။ ပနီ သွေးပေးဖုံႏ မိဉ်ႏမော့ꩻ ထာꩻယပ်ꩻထာꩻခဲဖုံႏနဝ်ꩻတဲ့ တတ်နွောင်ꩻသွတ်ꩻ ကူငီဖေႏဒျာႏ ကျွန်တော်ကြားဖုံႏနဝ်ꩻတဲ့ ထွာဒျာႏ စည်းရုံးရေးတစ်မျိုးနေနေ ဆိုတော့ အဝ်ႏကလဲ စတုတ္ထ စည်းရုံးရေးနဝ်ꩻ တမုဲင်ꩻနဲတဲ့ နဝ်ꩻတဲ့ ထွာဒျာႏ သမာနတ္တတာကရိုꩻဒျာႏ တန်းတူဆက်ဆံခြင်း ကျွန်တော်ကြားစနော်။ နီခွဲခြားဒျာႏတဝင်ꩻ ကျွန်တော်ကြားသလို နီခွဲခြားဒျာႏတဝင်ꩻ။ ဝွေꩻနဝ်ꩻ ကင်တနီတပေါင်တဝ်း ကျွန်တော်ကြားဖုံႏတဲ့ ထွာတဝ်းစနော်။ ပယုဖျာနပ ပယုဖျာနပ အစအတမုဲင်ꩻ အပေါင်းညမ်းကဲနီဖုံႏ အပေါင်းတမုဲင်ꩻ ကင်ကဲနီဖုံႏ ကျွန်တော်ကြားဖုံႏတဲ့ နီနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻပေႏဝင်ꩻ ဒေါ့ꩻဆာဝင်ꩻ ကျွန်တော်ကြားဖုံႏနဝ်ꩻတဲ့ ထွာဒျာႏစနော်။ ပဝင်ꩻ မိဉ်ႏယံကဲနီဖုံႏ မိဉ်ႏကံစားကဲနီဖုံႏနဝ်ꩻ နီသမ် အိုပ်ဒျာႏဝင်ꩻဖုံႏ နီသမ် ဒေါ့ꩻတမုဲင်ꩻ ဝီဒါငေါဝ်းဖုံႏ ကျွန်တော်ကြားဖုံႏနဝ်ꩻတဲ့ ထွာ သမျှတတဝ်းစနော်။ တန်းတူဆက်ဆံခြင်း တဘိုင်တဝ်း ကျွန်တော်ကြားစနော်။ တထွာတဝ်း ဆိုတော့ နဝ်ꩻမ ပနီ မိဉ်ႏမာꩻတဝ်း ကျွန်တော်ကြားနဝ်ꩻတဲ့ ပဝင်ꩻ တမုဲင်ꩻ ညမ်းကဲနီဒျာႏ ဝင်ꩻ ဟောဝ်ကဲနီဒျာႏ နီ ဒေါ့ꩻဒျာႏ ငေါဝ်းဝီငေါဝ်းစာ နီ ဒေါ့ꩻဟောဝ်ဒျာႏ ဆက်ဆံဟောဝ်ဒျာႏ ဘိုင်မုန်ဒျာႏဝင်ꩻ ကျွန်တော်ကြားစနော်။ နီမိဉ်ႏ ဆက်ဆံဖေႏ ကျွန်တော်ကြားနဝ်ꩻတဲ့ ထွာဒျာႏ စည်းရုံးရေးတစ်မျိုးနေနေ ဆိုတော့ စည်းရုံးရေးတစ်မျိုးနေနေ။ နဝ်ꩻမ ပနီ သင်္ဂဟဗလကရိုꩻဒျာႏ နီ စည်းရုံးရေးဖုံႏယို မိဉ်ႏယံ နီ နက်ဝပ်ယို မိဉ်ႏလိုင်း နီ အဆောင်အလံဖုံႏ နီ သွေးပေးဟောဝ်ဖုံႏ တမုဲင်ꩻ အဆောင်အလံဟောဝ်ဖုံႏ မိဉ်ႏအဝ်ႏအာ ဝင်ꩻ မိဉ်ႏဟိုင် တမုဲင်ꩻ ဝင်ꩻ မိဉ်ႏဟိုင်ဟောဝ်ဒျာႏ နီ ဝင်ꩻ မေတ္တာစားဖုံႏ မိဉ်ႏအဝ်ႏဒါင်ဒျာႏ နီလောင်း မိဉ်ႏအဝ်ႏအာ ကျွန်တော်ကြားနဝ်ꩻတဲ့ ထွာ လင်အားတစ်မျိုးနေနေ ဆိုတော့ ပနီ အဆောင်အလင်ဖုံႏ ပနီ နက်ဝပ်ဖုံႏ မဉ်ႏလိုင်း နောဝ်ꩻတဲ့ ဝင်ꩻတဲ့ တမုဲင်ꩻ ဝင်ꩻ သပေါ့ဖေႏနီ ဆိုနော်။ ပနီ မဉ်ႏမာꩻခန် စီꩻပွာꩻရေꩻ တမျိုꩻ နောဝ်ꩻတဲ့ ပအဆက်အသွယ်ဖုံႏ အဆက်အသွယ်ဟောဝ်ဖုံႏ သွပေဟောဝ်ဖုံႏ မဉ်ႏအဝ်ႏ နောဝ်ꩻတဲ့ ဝွေꩻသီး နောဝ်ꩻတဲ့ ကူႏငီꩻဖေႏ၊ ဝွေꩻသီး နောဝ်ꩻတဲ့ စွဲးကမ်းဖေႏ ကျွန်တော်ကြား နေး ဆိုနော်။ နောဝ်ꩻတဲ့ ပမဉ်ႏထွာ ကျွန်တော်ကြား နောဝ်ꩻ အာဇီဝိကဘယ ကရိုꩻဒါႏ လုဲင်ꩻနမ်းလုဲင်ꩻသက်ဘေꩻ နောဝ်ꩻတဲ့ နီနန်ခါ တလိုႏတဝ်း ဆိုတော့ သင်္ဂဟဗလ။ ဗလယို လစ်ꩻမျိုꩻနောဝ်ꩻ ပစံးသ့ မဉ်ႏအီႏဒေါ့ꩻ ပကဲယင်း အစဉ်ႏတွိုင်ႏ မဉ်ႏအီႏဒေါ့ꩻ ပယင်းအဒွိုင်း နေး နောဝ်ꩻတဲ့ ပထမတဗာႏနောဝ်ꩻ ထွာဒျာႏ ပညာဗလ ဆိုနော်။ ပညာဗလ၊ ယိုနောဝ်ꩻ အကုသိုလ်နေး၊ ယိုနောဝ်ꩻ ကုသိုလ်နေး၊ ယိုနောဝ်ꩻ အပြစ်အဝ်ႏနေး၊ ယိုနောဝ်ꩻ အပြစ်အဝ်ႏတဝ်းနေး ခွဲꩻခြားဒါႏ ကျွန်တော်ကြား ဆိုနော်။ မဉ်ႏတခန် လုဲင်ꩻနမ်းလုဲင်ꩻသက်ခိန်ႏ နောဝ်ꩻတဲ့ ယိုနောဝ်ꩻ ဒုစရိုက်ဓမ္မနေး၊ ယိုနောဝ်ꩻ သုစရိုက်ဓမ္မနေး ခွဲꩻခြားဒါႏ ကျွန်တော်ကြား ဆိုတော့ နီမဉ်ႏမာꩻ မဉ်ႏလုဲင်ꩻခန်နမ်း မဉ်ႏမာꩻခန် စီꩻပွာꩻရေꩻ နောဝ်ꩻတဲ့ မာꩻနီခန် တမူပေဖုံႏ ကျွန်တော်ကြား ဆိုနော်။ တမူပေဖုံႏနောဝ်ꩻ ဝွေꩻသီး မဉ်ႏစူပ်ဒါႏ တမူထီ ကျွန်တော်ကြား နောဝ်ꩻ ဝွေꩻသီးနောဝ်ꩻ လွေꩻစူပ်ဗာႏကဝ်၊ ကဝ်တမုဲင်ꩻ ကဝ်မုမ်လောင်းဖုံႏ ကဝ်တိုက်လောင်းဖုံႏ ကျွန်တော်ကြား ဆိုတော့ ဝွေꩻသီးနောဝ်ꩻ စူပ်သွူ ကဝ် ကျွန်တော်ကြားဖုံႏနောဝ်ꩻမꩻ ဝွေꩻသီး သဲင်စူပ် တမူထီ ဆိုနော်။ ဝွေꩻသီး ကစူပ် ကျွန်တော်ကြား နောဝ်ꩻတဲ့ ကဝ်နောဝ်ꩻ တနုင်ထိုတဝ်း၊ ကဝ်နောဝ်ꩻ တသဲင်ထိုတဝ်း ကျွန်တော်ကြား ဆိုနော်။ ဝွေꩻသီး ကမာꩻဒါႏ ဝွေꩻသီး ကစူပ်ဒါႏ တမူထီဖုံႏ နောဝ်ꩻတဲ့ တထိခိုက်တဝ်းကဝ် ကျွန်တော်ကြား ဆိုတော့ နီမဉ်ႏမာꩻခန် စီꩻပွာꩻရေꩻ နီမဉ်ႏမာꩻခန် လုဲင်ꩻနမ်းလုဲင်ꩻသက်ဓမ္မ ကျွန်တော်ကြား နောဝ်ꩻတဲ့ ယိုနောဝ်ꩻ ထိခိုက်နီနေး၊ ထိခိုက်ဝင်ꩻနေး ကျွန်တော်ကြားဖုံႏ နောဝ်ꩻတဲ့ နီမဉ်ႏချောင်းဒါႏ ယိုနောဝ်ꩻ နီမဉ်ႏမာꩻဒျာႏ အထိခိုက်ခါတဝ်း နီနမ်း၊ ဝင်ꩻတဲ့ တထိခိုက်ခါတဝ်း ဓမ္မဖုံႏ နီမဉ်ႏမာꩻ ကျွန်တော်ကြား နောဝ်ꩻတဲ့ ပညာ ဆိုနော်။ တွမ်ႏပညာယိုနောဝ်ꩻ နီမဉ်ႏမာꩻ ကျွန်တော်ကြားဖုံႏ နောဝ်ꩻတဲ့ နီဂုဏ်သိက္ခာဖုံႏ အီႏထဲ့ဗာႏ နောဝ်ꩻတဲ့ တထဲ့တဝ်း ကျွန်တော်ကြား ဆိုတော့ နီစီꩻပွာꩻရေꩻဖုံႏ နောဝ်ꩻတဲ့ အီႏကိုက်ပျင်ဗာႏ ကျွန်တော်ကြား နောဝ်ꩻတဲ့ တကိုက်ပျင်တဝ်း၊ အဂုဏ်သိက္ခာ ယိင်းနံထင်ႏထဲင်း ဆိုနော်။ ပတွမ်ႏပညာယို နီမဉ်ႏမာꩻလွေꩻ ကျွန်တော်ကြား နောဝ်ꩻနေး။ အဝ်ႏကလဲ့ ဒုတိယဗလ နောဝ်ꩻတဲ့ ထွာဒျာႏ ဝီရိယဗလ ဆိုနော်။ ဝီရိယဗလနောဝ်ꩻ နီကျိုꩻစာꩻလွေꩻဒျာႏ အဟောဝ်ဖဲ့ꩻ၊ ကျိုꩻစာꩻမာꩻဒျာႏ အဟောဝ်ဖဲ့ꩻ၊ တဟောဝ်တဝ်းဖဲ့ꩻဖုံႏ နောဝ်ꩻတဲ့ နီကျိုꩻစာꩻချောင်းဒျာႏ၊ နီကျိုꩻစာꩻတမုဲင်ꩻဒျာႏ၊ နီကျိုꩻစာꩻပယ်ညာꩻဒျာႏ ကျွန်တော်ကြား ဆိုနော်။ ပနီမဉ်ႏမာꩻဒျာႏ အဟောဝ်ဖဲ့ꩻ နီမဉ်ႏဒေါ့ꩻဒျာႏ အဟောဝ်ဖဲ့ꩻ ကျွန်တော်ကြား နောဝ်ꩻတဲ့ ဝင်ꩻတဲ့ အီႏထင်းကိုက်နီ ကျွန်တော်ကြားဖုံႏတဲ့ တဝ်းတဝ်း ဆိုတော့ နီလိုꩻအမျာꩻခါႏဖုံႏ နောဝ်ꩻတဲ့ မဲ့ငါလေအီ နီမဉ်ꩻဖုံႏ နောဝ်ꩻတဲ့ အီႏကိုက်ဗာႏ နောဝ်ꩻတဲ့ တကိုက်တဝ်း ကျွန်တော်ကြား ဆိုနော်။ နီမဉ်ႏမာꩻတဲ့ ပနီမဉ်ႏမာꩻဒျာႏ အဟောဝ်ဖဲ့ꩻ ကျွန်တော်ကြားဖုံႏ နောဝ်ꩻတဲ့ ဝင်ꩻမဉ်ႏဒေါ့ꩻကိုက်ခန်နီ နောဝ်ꩻတဲ့ နီတဲ့ ဆာႏခရာႏတဝ်းတဒွုမ် ကျွန်တော်ကြား ဆိုတော့ ယိုနောဝ်ꩻ ဝီရိယဗလ၊ နီကျိုꩻစာꩻဒျာႏ အဟောဝ်ဖဲ့ꩻ၊ နီကျိုꩻစာꩻမာꩻဒျာႏ အဟောဝ်ဖဲ့ꩻ၊ တမုဲင်ꩻ တဟောဝ်တဝ်းဖဲ့ꩻဖုံႏ နောဝ်ꩻတဲ့ နီကျိုꩻစာꩻချောင်းဒျာႏ၊ နီကျိုꩻစာꩻမာꩻတဝ်း ကျွန်တော်ကြား ဆိုနော်။ ယိုနောဝ်ꩻ ဝီရိယလင်အာ ဆိုနော်။ အဝ်ႏကလဲ့ တတိယလင်အာ နောဝ်ꩻတဲ့ ထွာဒျာႏ အနဝဇ္ဇဗလ ကရိုꩻဒါႏ နီအပြစ်ကင်ꩻလင်အာ ဆိုနော်။ နီနမ်း နီဖြောင်း နီဖြေ နီသꩻ ကျွန်တော်ကြားဖုံႏနောဝ်ꩻ အပြစ်ကင်ꩻဒျာႏ ကျွန်တော်ကြား ဆိုနော်။ နီကျိုꩻစာꩻအွဉ်ႏဗွာစင်ကြင်ႏဒျာႏ ကျွန်တော်ကြား ဆိုတော့ ကျိုꩻစာꩻအွဉ်ႏဗွာဒျာႏသꩻ၊ ကျိုꩻစာꩻအွဉ်ႏစင်ကြင်ႏ၊ ကျိုꩻစာꩻအွဉ်ႏအပြစ်ကင်ꩻဒျာႏ နမ်းဖုံႏ ဖြောင်းဖုံႏ ဖြေဖုံႏ ကျွန်တော်ကြားဖုံႏနောဝ်ꩻ နီကျိုꩻစာꩻဒျာႏ ဖေႏနီအပြစ်တဝ်းတဝ်း၊ နီအပြစ် ဖေႏနီကကင်ꩻ နီကျိုꩻစာꩻဒျာႏ ကျွန်တော်ကြား ဆိုတော့ ပနီအပြစ် မဉ်ႏကင်ꩻဒျာႏ ကျွန်တော်ကြား နောဝ်ꩻတဲ့ ဝင်ꩻအီႏဒေါ့ꩻသဲးသွမ်နီ ကျွန်တော်ကြားဖုံႏ နောဝ်ꩻတဲ့ ဒေါ့ꩻသဲးသွမ်ခရာႏတဝ်းတဒွုမ် ဆိုနော်။ ပဝင်ꩻမဉ်ႏထီႏတလးတွမ်ႏနီ ထွားတလးတွမ်ႏနီတဲ့ ဝင်ꩻမဉ်ႏဒေါ့ꩻလန်ခန်နီ တဝ်းတဝ်းဖုံႏ ကျွန်တော်ကြားဖုံႏ နောဝ်ꩻတဲ့ နီနောဝ်ꩻ အပြစ် ကင်ꩻဒျာႏကနေး နီအပြစ်ကင်ꩻဒျာႏ နီတဲ့ ခံႏစာꩻခရာႏ တလိုႏတဒွုမ် ကျွန်တော်ကြား ဆိုနော်။ သꩻဆာႏခရာႏ တလိုႏတဒွုမ် ဆိုတော့ ဝင်ꩻမဉ်ႏဒေါ့ꩻဆာႏခန်နီ ဝင်ꩻတဲ့နီတဲ့ ဝင်ꩻမဉ်ႏဒေါ့ꩻကိုက်ခန် နီမဉ်ꩻဖုံႏ နောဝ်ꩻတဲ့ နီတဲ့ ဂရုစိုက်ခရာႏ တလိုႏတဒွုမ် ဆိုနော်။ နီငမ်းခရာႏ တလိုႏတဒွုမ် ဆိုတော့ အသိလောကဘယဘေꩻ ကရိုꩻဒါႏ ဝင်ꩻသဲးသွမ်ကဲ့ရဲ့ဘေꩻဖုံႏ ကျွန်တော်ကြားဖုံႏ နောဝ်ꩻတဲ့ နီနန်ခရာႏ တလိုႏတဒွုမ် ဆိုနော်။ နီအပြစ်ကင်ꩻဒျာႏကနေး နောဝ်ꩻ။ အနဝဇ္ဇဗလ အပြစ်ကင်ꩻလင်အာ။ အဝ်ႏကလဲ့ စတုတ္ထလင်အာ နောဝ်ꩻတဲ့ ထွာဒျာႏ သင်္ဂဟဗလ ဆိုနော်။ သင်္ဂဟဗလနောဝ်ꩻ စည်းရုံးရေးဖုံႏ နောဝ်ꩻတဲ့ နီကျိုꩻစာꩻဒျာႏ၊ ကျိုꩻစာꩻမာꩻဒျာႏ စည်းရုံးရေး၊ ကျိုꩻစာꩻဒျာႏ ကျိုꩻစာꩻဖွဲ့ဒျာႏ မိတ်ဆွေဟောဝ်ဖုံႏ ကျွန်တော်ကြား ဆိုနော်။ ဖေႏဒျာႏ ဝင်ꩻ လက်ဆောင်ဖုံႏ တမုဲင်ꩻ ကျိုꩻစာꩻကူႏငီꩻဒျာႏ ဝင်ꩻဖုံႏ၊ ကျိုꩻစာꩻကျိုꩻဆောင်ႏဖေႏဒျာႏ သွပေဖုံႏ ကျွန်တော်ကြားဖုံႏ နောဝ်ꩻတဲ့ လလွဉ်အီ သွပေဟောဝ်ဖုံႏ၊ လလွဉ်အီ နက်ဝပ်ဟောဝ်ဖုံႏ ကျွန်တော်ကြား ဆိုနော်။ ပနီ နက်ဝပ်ယို မဉ်ႏလိုင်း နီအဆက်အသွယ်ဖုံႏယို မဉ်ႏလိုင်း ကျွန်တော်ကြား နောဝ်ꩻမꩻ နီအီႏမာꩻ စီꩻပွာꩻရေꩻဖုံႏ အာဇီဝိကဘယဖုံႏ နောဝ်ꩻတဲ့ နီကြုံႏခွဲးဗာႏတဲ့ အီႏကြုံႏခွဲးဗာႏ နောဝ်ꩻတဲ့ တမုဲင်ꩻ မဉ်ႏကြုံႏခွဲးဗာႏခန် အာဇီဝိကဘယ အာဇီဝိကဘေꩻ နောဝ်ꩻတဲ့ နီတွိုက်တရန်နွောင်ꩻ နီကာႏဖြတ်နွောင်ꩻ ကျွန်တော်ကြား ဆိုတော့ နောဝ်ꩻ သင်္ဂဟဗလ ကရိုꩻဒါႏ နက်ဝပ်လိုင်း ဆိုနော်၊ ဆက်ဆံရေးဟောဝ်ဖုံႏ သွပေဟောဝ်ဖုံႏ မိတ်ဆွေဟောဝ်ဖုံႏ အဝ်ႏ ကျွန်တော်ကြား ဆိုတော့ နောဝ်ꩻ နောဝ်ꩻတဲ့ သင်္ဂဟဗလ။ နောဝ်ꩻမꩻ ဘေꩻငတ်ꩻမျိုꩻ အကျောင်ꩻဖုံႏ နောဝ်ꩻတဲ့ သေလဲဉ်း၊ ဗလလစ်ꩻမျိုꩻ အကျောင်ꩻဖုံႏ နောဝ်ꩻတဲ့ သေလဲဉ်း နောဝ်ꩻမꩻ ပနဲပဲ စွုမ်ႏလဲဉ်းတရံးတန်နေးနောဝ်ꩻ။ နောဝ်ꩻမꩻ ဟန်ႏနီꩻ နောဝ်ꩻတဲ့ ကထွားသွတ်ꩻဒါႏ ဗီဒီယိုသားဖုံႏ နောဝ်ꩻတဲ့ အကျိုꩻတဗာႏဗာႏဖုံႏ အကျိုꩻအမြတ်တဗာႏဗာႏဖုံႏ နောဝ်ꩻတဲ့ နောဝ်ꩻယင်း ဖေႏနီကလဒျာႏ ပစံး နောဝ်ꩻတဲ့ အဝ်ႏကောမောင်ဒျာႏ ဆိုနော်။ ကထွားသွတ်ꩻဒါႏ ဗီဒီယိုယိုသား နောဝ်ꩻတဲ့ ပစံးတဲ့ ကေꩻဇူꩻတင်ႏငါႏ မရေမရာ ဆိုတော့ တွိုႏချက်ချက် တွိုႏဗီဒီယို ချက်ချက်မꩻ ခွဲးယင်းဝင်ꩻနေး။ အားလုံးပဲ ဆီးယူပါ။